L'arpitan l'è na lenga moderna e performanta. Bah! Ah, je crèyo bien. Lo patois, o va en deman. Lo parlon masque pi belin. Li giovo i parlon masque italian, e carcun i moton l'anglèis. Nié l'importansa de na lenga minoritera l'è de rasismo. Ma perché te lo mande patoué? Patoué l'è dispregiatif de la lenga di patte. Fa crié-lo arpitan, valdoten, savoiar, valesan, etcetera. Bah, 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 bah. Vai ti de, vai che ne sèn ator al taulo. E alèira me fasite a dire que lo patois o va en deman. No, no, no. I lo parlo ancò en poc an Val d'Outa. Ma anche ai i son pochi, son pochi. No fa travaillé pe realizé un'ecoula arpitana que rendrà l'orgueil d'apartenensa a tota la populachon, educherà le dzovenno a étre de fier arpitan. È vera, ma alméira, quand que te va a cetar inte el país, te parle da nosautri, ma si rivon de maret da de fera, ne quitèn da parlar da nosautri, nosto patois, se mettèn a parlar italian, piemontèis, e tot. No fa créé la noua tradichon, iù la via de tcheu le zor dèi étre marcà de l'arpitan, din tote le forme, din le banque, din le vacanse, din la fameille. Se te condicione la société avó le media e l'ecoula, iù tot lo mondo parle la lenga, incó i étranzì sarà oblegià de l'aprendre e a parlé-la din tote le situachon. Bah, conta. Lo patois, al zor d'anqué i lo parle li poète, li catro que scrèvon en arpitan. Ma al è dificil da lire. Lire. E paré i lèi gnun. Lo deman al è gnente del patois. Va dire tropa, de aurere la me, sarà che mi sarà davanti. Cambiemo.